Klei yăl dliê đưm, čeh gŏ ariêng myang. Êjai đưm, mâo sa boh gŏ sang dua čô ung mô̆ hŏng sa čô anak êkei gơ̆. Leh anăn amĭ gơ̆ djiê hĕ, lui digơ̆ dua ama anak. Bruă čhĭ mnia digơ̆ amâo tuôm bhă ôh. Snăn digơ̆ lŏ ƀun knap jai. Sui ƀiă tinăn ama gơ̆ djiê hĕ mơh, knŏng anak êkei ñu klam ênŭm bruă hlăm sang. Êgao êma hruê ama ñu djiê, ama ñu hriê rah mblang kơ anak ñu hlăm klei êpei. Ơ anak êkei, anak knap ai, kâo jing sa čô ama ƀiădah amâo mnơ̆ng brei kơ ih ôh. Kyuanăn ih nao mă ariêng ti tluôn sang čuôr, nao tĭng kơ dưr. Leh anăn nao čhĭ rông klei hdĭp grăp hruê. Grăp aguah, sĭt yang hruê ƀlĕ, nao klei grăp hruê. Truh kơ aguah, anak êkei ñu kgŭ pĭt, gơ̆ hdơr ênŭm jih klei gơ̆ êpei anăn. Leh anăn gơ̆ nao mă wăng êbat găn ti sang čuôr anăn. Klei leh anăn duah ariêng msĕ si ama ñu mtă, gơ̆ djă ba nao čhĭ ti sang mnia. Blei djam, blei djam. Ơ amiêt, ơ awa, blei ariêng tah kâo čhĭ lah. Kâo mrâo mă aguah anei. Kâo čiăng mơh mâo ƀiă. Ơ, si ngă čhĭ anei amuôn, kâo čiăng mơh mâo ƀiă. Čhĭ kơ kâo mâo dua tlâo drei. Leh mă prăk anăn gơ̆ wĭt ti sang. Grăp aguah gơ̆ trŭn nao mă ariêng nanao snăn yơh. Leh mâo ariêng gơ̆ nao čhĭ ti sang mnia, leh jih gơ̆ wĭt ti sang. Ơ amiêt, blei ariêng. Ơ, brei kơ kâo mâo 10 drei. Anăn ñu wĭt ti sang. Hlăm ƀuôn sang anăn mâo sa boh gŏ sang prŏng thâo mâo ti hlăm ƀuôn anăn. Hlăm sang mâo lu anak mniê. Jih jang amai adei dôk ung bi kuôl leh sơăi. Knŏng hjăn mniê kluč dôk leh. Ka ƀuh mnuih djŏ hlăm mta hŏng gơ̆ ôh. Anăn gơ̆ jing Niêng Pơh. Gơ̆ jing sa čô anak mniê kluč. Hngah nanao kơ klei amĭ ama mtrŭt brei gơ̆ dôk ung. Čuah čuăn mnuih thâo mâo ƀiă. Bi êkei čhĭ ariêng anăn lĕ, gơ̆ trŭn nao mă leh anăn čhĭ msĕ yang đar nanao snăn mơh. Nao čhĭ ti sang mnia găn êlan sang mniê anăn. Mâo sa hruê, Niêng Pơh ƀuh ñu leh anăn êmuh. Ơ ayŏng, ti anôk ih nao ba ariêng anăn? Ơ, kâo nao ba čhĭ ti sang mnia. Ơ, dah ih čhĭ jih anăn kơ kâo dưi mơh hĕ? Ơ, dah găl leh dah snăn, klei kâo lŏ nao sang mnia. Niêng Pơh blei jih ariêng anăn. Kăn anei ih mâo ariêng ih ba jih kơ kâo yơh hŏ. Ih amâo guôn čhĭ kơ arăng ôh. Dah mâo ih čhĭ jih kơ kâo yơh. Đăm ih wơr ôh hŏ. Ơ, lĕ mgi dah kâo ba čhĭ. Lač jăk kơ ih lu hŏ. Niêng Pơh mâo ai tiê khăp kơ êkei anăn. Ƀiădah gơ̆ amâo thâo ôh. Knŏng mă prăk leh anăn wĭt ti sang. Snăn grăp hruê êkei anăn trŭn čhĭ nanao kơ mniê anăn yơh. Mniê anăn msĕ mơh trŭn blei nanao mnơ̆ng êkei anăn mơh. Leh anăn khăp kơ êkei anăn lu jai. Mniê anăn čiăng bi êdah yơh klei khăp brei kơ êkei anăn thâo. Ơ ayŏng, ih êmăn mơh hĕ, djă ba êa mnăm anei nĕ, hlŏng djă ba wăt êsei anei, huă ti êlan ayŏng hŏ. Ơ ai ñu, mniê anei, ñu mâo klei khăp kơ kâo hĕ. Ai, ya ñu, brei msĕ djam tăm tăn. Ƀiădah kâo ƀun ƀin knap mñai. Ƀah kăn mâo amĭ ama lei mơh. Amâo kâo jhŏng khăp ôh ai. Mâo sa hruê, mâo sa čô mniê amai khua anăn ƀuh yơh klei adei ñu čiăng kơ êkei čhĭ ariêng anăn. Leh anăn êran nao hưn hŏng ama amĭ ñu yơh anăn. Ơ ama, Niêng Pơh lah, ñu mâo klei khăp čiăng kơ êkei čhĭ ariêng anăn. Êkei anăn trŭn ba nanao ariêng kơ ñu yơh. Niêng Pơh trŭn blei nanao ariêng êkei anăn mơh, leh anăn mač kơ tač hŏng êkei anăn. Kâo amâo lŏ thâo lač kơ ñu ôh, ñu trŭn tuôm ƀô̆ ală hŏng êkei anăn grăp hruê. Leh ama amĭ mdrŏng ñu hmư̆, snăn krêñ mtam yơh, leh anăn iêu Niêng Pơh wĭt ti sang. Ơ anak, si ngă ih jing sa čô hđeh khăng kŏ êdi. Kâo brei ih dôk sa čô ung mdrŏng ƀiă, thâo mâo ƀiă. Ƀiădah hngah hĕ, nĕ anei khăp sa čô êkei ƀun ƀin knap mñai. Ih khăng kŏ êdi. Ih kbiă đuĕ mơ̆ng sang kâo anei hĭn. Dơ̆ng mơ̆ng hruê anei, ih nao hdĭp hŏng êkei ƀun ƀin anăn yơh, amâo dưi lŏ hriê sang kâo ôh. Dah ih hriê sang kâo, kăn kâo brei ih mŭt lei mơh, jơh dơ̆ng anei yơh. Ơ anak khăp, akâo ih pap brei kơ amĭ ih mâo sa blư̆. Snăn amĭ gơ̆ amâo iêng lui hĕ anak gơ̆ ôh, anăn gơ̆ brei mdăp mnơ̆ng mâo ênoh kơ anak gơ̆. Ơ anak, anei jing mnơ̆ng mnuă mâo ênoh brei ih tuôm găn hlăm klei dleh dlan. Čang hmăng kơ ih mâo klei suaih anak hŏ. Dah kâo mâo klei bhă msŭn êdei, kâo srăng lŏ wĭt čuă čhưn hŏng diih amĭ ah. Snăn anak mniê ñu kkuh bi klah hŏng amĭ ñu, leh anăn mă djă mnơ̆ng mnuă amĭ ñu brei anăn. Kbiă đuĕ mơ̆ng sang anăn, ñu nao ti sang êkei knap mñai anăn, yăl dliê hĕ jih jang klei anăn hŏng gơ̆. Kâo jing sa čô êkei ƀun ƀin, knap mñai, kăn mâo amĭ ama lei mơh. Ih nao wĭt yơh. Kâo amâo tŭ drông ih ôh. Kâo huĭ ama mdrŏng sah ih hriê ti sang kâo, leh anăn čăm biêng kâo. Kâo amâo lŏ wĭt ôh yơh, kâo dôk tinei djiê hdĭp hŏng ih. Dah snăn si drei thâo hdĭp mda lĕ? Ya bruă drei mâo drei mă, kâo hluê ih yơh ayŏng ah. Ơ, dah snăn drei gĭr dôk tinei yơh, tŏ mâo tŏ drei ƀơ̆ng. Dah knap knap mbĭt, dah mâo mâo mbĭt yơh dah. Aguah hruê adei anăn, êkei mnia ariêng anăn ăt msĕ yang đar, nao mă ariêng ba čhĭ ti anôk hđăp, leh anăn blei bi wĭt mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ mô̆ ñu. Niêng Pơh jing sa čô mniê mô̆ jăk, gơ̆ pral dhar hlăm bruă knuă, leh truh kơ mmăt gơ̆ blŭ hrăm hŏng ung gơ̆. Ơ ayŏng, dơ̆ng mơ̆ng hruê anei ih amâo guôn lŏ nao mă ariêng ôh. Hlăm sang drei mâo lu ngăn drăp, amĭ brei kơ kâo gơ̆ pioh. Ya mnơ̆ng ih čiăng blei dưi leh sơăi. Ơ ơh, amâo lĕ êa hŏ hang ôh. Kâo čiăng duah hŏng êa hŏ hang kâo pô. Ung amâo hmư̆ ôh klei mô̆ ñu, snăn aguah hruê adei, Niêng Pơh ƀuh yơh ung ñu djă bang nao klei ariêng. Anăn yơh ñu tlĕ hluê anôk ung ñu khăng nao mă ariêng. Snăn mô̆ ñu thâo săng yơh, leh anăn wĭt ti sang. Bi ung ñu lĕ bŏ ariêng hlăm čeh leh anăn čhĭ, blei bi wĭt mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ mô̆ ñu nanao yơh. Ơ adei, hruê anei kâo nao hlăm kmrơ̆ng, tui duah djuh, ih răng kriê pưk sang. Đăm huĭ ôh ayŏng ah, lui kâo kriê. Niêng Pơh ƀuh ung ñu nao duah djuh leh, snăn ñu mă bang nao bi rai anôk ung ñu khăng nao mă ariêng anăn. Leh anăn ñu nao wĭt ti sang, tŭk knă êsei djam kơ ung ñu, huă mbĭt hlăm tlam mmăt anăn. Leh aguah hruê adei, ung ñu lŏ nao mă ariêng. Ƀơih, gŏ čeh anei arăng mă leh hĕ. Tăm arăng hriê leh wĕ. Dlăng, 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 tlar êt, mlĭk, msĕ si leh arăng êrô leh. Leh anăn gơ̆ bi wĭt yơh abŭ hmôk ariêng anăn, amâo hưn hŏng mô̆ ñu ôh. Diñu dua ung mô̆ anăn, ka thâo ôh, gŏ ariêng anăn jing gŏ ariêng yang. Mlam anăn ñu nao pioh kriê mah ñu, anăn Niêng Pơh tăm bi lĕ sa aruăt mah hlăm gŏ ariêng anăn. Huĭ ung ñu mdih anăn yơh, ñu mĭn hlăm ai tiê ñu, nao mă aguah mgi wĕ. Lui wĕ dah, lui kâo nao mă aguah mgi. Leh jĕ aguah anăn, ñu nao mă yơh mah lĕ hlăm gŏ hmôk ariêng yang anăn. Bŏ mtam yơh aruăt mah anăn, gơ̆ hơ̆k mơai anăn nao bi mdah hŏng ung ñu. Ti anôk ih nao mă mah jia anei kơh? Mâo mmăt mbruê lah, kâo mĭn dah pioh mah amĭ brei hlăm hip, ƀiădah kâo tuôm bi lĕ hlăm abŭ anei nĕ. Kâo alah lŏ nao mă ôh, hlei gơ̆ mâo duah mă hlăm sang. Anăn kâo mĭn mă aguah dưn mơh. Anăn aguah anei kâo lŏ nao mă, ƀiădah ƀuh hĕ bŏ dlai hĕ yơh. Kyua anăn anei kâo gơ̆ mă ba brei ih dlăng. Ơ, mơak êdi yơh. Snăn dơ̆ng mơ̆ng anei drei amâo lŏ suăi ênguai ôh yơh anei. Ơ, myun êdi, anăn drei amâo lŏ ƀun ƀin ôh gŏ sang drei. Giăm mmăt dua čô ung mô̆ ñu mplĕ mah hlăm hmôk ariêng yang anăn. Knŏng aguah nao dlăng mă, snăn digơ̆ guôp grăp hruê. Diñu mplĕ sa aruăt, aguah dlăng lăng bŏ dlai bai knga. Dua čô ung mô̆ ñu ngă nanao snăn, truh kơ mâo sa thŭn, tơl gơ̆ bŏ bai bŏ krang. Mplĕ sa prăk, jing bŏ gŏ prăk, mplĕ sa mah, jing bŏ gŏ mah mơh. Ya mnơ̆ng mplĕ, mnơ̆ng anăn yơh jing bŏ dlai, kyua gŏ ariêng anăn yơh bi mjing. Hĭn anei drei mâo lu ƀiă leh mah jia, si ngă drei djă pioh anei? Đa drei nao pioh, đa drei nao ba ti sang amĭ ama wĕ dah anăn. Sui ƀiă ti anăn, dua čô ung mô̆ ñu nao čuă wĭt sang ama amĭ mô̆ ñu. Truh digơ̆ ti anăn, amai mniê mưč mač leh anăn ăl yơh kơ digơ̆. Mniê khăng kŏ, si ngă ih ba ung ƀun ƀin ih ti anei? Ih amâo hmư̆ ôh hĕ ama khăt mjưh leh klei ama anak hŏng ih? Knŏng ih dôk ti anăp sang ama kăn brei. Anăn hĭn anei brei ih nao wĭt yơh. Ơ amai, đăm ih bi êmut ôh kơ kâo. Kâo hriê ti anei tuôm hŏng amĭ ama. Kâo amâo hriê akâo prăk mah ôh. Kăn kâo kwưh akâo mnơ̆ng mnuă ih lei. Klei thâo mâo ih si thâo tăp mđơr. Bi kâo gơ̆ mâo mơh, ƀiădah gơ̆ amâo lu ôh. Ơ, snăn hĕ gơ̆, klei ih blŭ hmei amâo čiăng tŭ. Dah sĭt dŏ ih brei. Ơ, ya dŏ ih čiăng yơh. Kâo brei diih nao yap tơdah diih dưi yap hlăm sa hruê. Kâo mbha kơ diih, ƀiădah kâo mĭn diih amâo dưi yap ôh. Dua hruê amâodah tlâo hruê kăn dưi yap rei. Ih amâo tơl yap jih ôh. Tơdah amâo sĭt ôh klei ih blŭ anăn, ih jing sa čô mniê thâo luar, thâo hiu duah mčeh. Kơ yơh, tui hluê ih. Leh anăn jih jang amai adei ñu nao yap ngăn drăp adei ñu. Dơ̆ng mơ̆ng aguah truh kơ mmăt digơ̆ kăn dưi yap rei. Kyua anăn diñu nao wĭt ti sang leh anăn hưn hŏng ama amĭ diñu. Niêng Pơh lah, ñu bi êdah hŏng hmei ñu mâo lu ngăn drăp snăk. Hmei amâo tŭ ôh ñu, kyua anăn ñu brei hmei gơ̆ nao yap. Tơdah hmei gơ̆ dưi yap ñu srăng mbha kơ hmei. Ƀiădah hmei gơ̆ gĭr dôk yap dơ̆ng mơ̆ng aguah truh kơ mmăt kăn dưi rei. Kyua anăn hmei gơ̆ wĭt ti sang hưn hŏng diih amĭ ama ah. Diñu čiăng tuôm leh anăn čuă čhưn hŏng diih ama amĭ. Kyua hmei amâo dưi yap ôh anăn diñu dua ung mô̆ brei hmei mtă kơ diih. Diñu čiăng tuôm leh anăn čuă čhưn hŏng diih ama amĭ ah. Ƀaih, si ngă diñu thâo mâo ngăn drăp mơai anei? Ơi êkei ksiêm, ih nao ksiêm dlăng, bruă anei jing sĭt mơh hĕ? Leh anăn êkei hlŭn nao ksiêm dlăng bruă anăn jing sĭt. Leh anăn ñu dliê jih jang bruă anăn hŏng êkei mdrŏng. Anăn êkei mdrŏng hơ̆k mơak yơh. Leh anăn ñu brei hlŭn ñu nao lač kơ anak ñu hŏng mtâo ñu. Dơ̆ng mơ̆ng hruê anei, ih wĭt ti sang hŏng amĭ ama yơh. Leh anăn êkei mdrŏng ñu prăp miêt tăp lui êdeh êmô, mdiăng bi wĭt ngăn drăp Niêng Pơh. Sui ƀiă ti anăn ama mdrŏng ñu djiê mduôn. Snăn Niêng Pơh hŏng ung ñu mdrŏng snăk hlăm ƀuôn sang anăn.